Inera kwape eŋarenon, abala apolokiniton NRM ko ibuga Soroti, Wile Bisaŋ ebe ice eŋarenok etupitos MPs kitoni Kampala alipilipito isirigin kanu aimedakin kesi bon. Cadre, do not look for Ariko every time he's in town to look for money. Look for mobilization and opportunity to support the party, support ourselves, and be productive. Because many times we tend to be idle in town, debating politics, and we lack productivity. So that is my appeal as a chairman, that every cadre must be productive, otherwise we create a lot of problems for our MPs. MP lo Soroti City East, Edmond Herbert Ariko lo erai epejono lo aŋosibib aparan ŋin, ŋes abu icorak eŋarenon nu egelegela aswamanar nepepe kanu aikeun ejautene lo ituŋa lo kokwap ati apodokit politics. The Ministry of Agriculture gave us those tractors were that they must be put in the custody of VSLAs or such associations. That is why we have done that. We are trying to be in conformity with the guidelines of the ministry so that I can go back there and lobby for more tractors to be given to other groups in our constituency. My dear people, in as far as politics is concerned, political space cannot simply be ceded. Kapak kaŋin, abu MP Ariko okoraki igurupun ikanyaun kaŋin idiope aturakita, kere nu aŋobarito isirigin milionin akwatat akisakany idiopet. Eŋarenok ice kesakariete ebe ebuni akorio na aturakita na kanu aitidisiari asomisioit ŋin na alipilipitoi kotoma eŋarenok. Enyesa aiboi tolim. Do beya honorable aijuku messages ainom esimu atamar aberon ice iborin peron akirakanin. Do konte iloson ebuni eŋaren oni lo ediopone kere orai aiyatakin ice ibor aiyatakin. Konye mere atamar ebe eoŋ akoto eoŋ honorable ogea kiso ibor ke ogea otobero nara itukuma iguruma enom ampatalin. Erai arereŋ na abuno koni koiso na araun ituŋa ŋul nu ikoto adololikin luapolok nae ejaasi Kampala elipilipito agaŋ emonyi can, aboŋosi, anite koni pero akorok ka misirin, anite koni idumuni oni enyar do erat imucugwai, erat itage, erat emuogo, akurutu amaut ikapun, nae ejaas ikapun, mam iraun itwan ŋin ipedori aloset ilipitoi, narai erai itwan igaŋaina. Anu japedori alipilipitoi, erai narai mam eji ibore iswamai. Kanuka TV East, Rebecca Amoŋin, koibuga Soroti.